Hi everyone, kamni nai chait phi, tæ nga le biang hi yo phi. Chiwan school o tæ dang chibet he chong ya, ta katæ wa chna wan kani video tæ ba dang yo tulot ba phi nga. Tæ katæ yo phi yo phi mo, wi jait man wi khana e se man ta le dui nga baro no he kai. Ta yo phi yo phi tæ mo. Gift. Birthday yong o. Kai. Bo di ulta, di ulta. Am tu. Yo phi no, ni, tæ yo pai i chapo ye ye. Tu le ulta la. Oh, ishi, di ulta le kam ni. To, yang yo phi yo phi em chapo mo. Tæ yo phi no da wai ya, no kong no chap. Tissue paper. Tæ pai, tæ bam yo. Birthday cake mo. Birthday party. Tare. Kau ni uwi. Ya. Ya, bu kitu mo. Samosa. Oh, yo mata samosa la. Kamai, kamai tæ samosa la. Da ye na. Tip al pau ki mo. Burger. Wow. Oho, pai da khliak tu cake ayo. Bo. Ti sauce le em. Ketchup. Sabi tissue paper. Ta. Tem nu yo phi ki, tæ bam mo pai. Ni ar tæ le samosa tang, to le samosa nga yo di pop ini. Ni u burger kata ni u patties. Mo, cake. Patties mo tu? O, to patties u cake ne, cake. Yo, yang yo. Pai yo phi da dap ka pliang yo. Em tu khana lang ne. Yo i to birthday u tæ e treat u i sa yo. Yo bang phi. Jem tu burger tu. Burger. Uni nong to le samosa, tang design samosa, uni tang yo kom patties wa kom pop o. Vegetable hapoh. Jam hi. Chul. Tæ uni wan tæ yo. Atæ khaja yo phi yo phi bam mo. Bam. Lo. Tæ, kwah phi mo paralok u bam ba nga. I ong phi nong, i cake la ni yo bam cha school, man man birthday khana, tæ pai dang ne le yo phi nong. Yo. Chocolate yo po. Bang. Bang. Bang ba. Ka tu ne lengok. Lengok dah. Ini mentu. Ya tu yo lun je ni burger ban. Bam lang phi ba nga. Ni tu dok mo. Ka di dok le, tip phi tæ tu. Ile me ni le, chitom ba ha bam ta tæ le ka jaw mo. Juri tu ham. Jur. Jam ni paralok yo bam phi. Ta em video ra channel ni ki le ka mo. Ta kitæ paralok, bye bye. Take care. Nga katæ yo bam mo. Bye bye.